Ken kerina geluhku, anem melket aku. Tuhan pengalemenku, tetap me ukutku. Kusimbak peraten doni, lah metunggung aku. Gegeh kuasandu ndemi, lah malem ateku. Bas paksa kesusahen, pusuhku la gentar. Kam me kap penalemen, la kal aku mbiar. Mbelin keleng atendu, si njayam geluhku. Senang kal kap ras Tuhan, ersurak tendingku. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas paksa enda ate kami megiken sada bagin i bas Kata Dibata si jadi pergegeh man kami mentasi secara khusus i bas wari si sendah. Tuhan si masu-masu pusuh kami, segelah KataNdu e tuhu-tuhu ringan janah megegehi kami kerina. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si sah man banta ibuat i bas kitab Roma 12 ayat 1. Kata Dibata i bas Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Kekelengen ni Tuhan, i bas kita medak jam erpagi-pagi enda, i bas kita banci menikmati wari-warita, i bas wari si sendah, tentu enda sada pemere Dibata si luar biasa. E maka Kata Dibata si sah man banta enda mpersingeti kita kerina, bahwa segala aktivitas kita, kerina pendahinta i bas wari si sendah, merupakan kesempatan si memang ibereken Dibata gelah jadi ibadah, gelah jadi sada bentuk pekerjaan si ilakuken kita erkiteken Tuhan. E maka, Kata Dibata enda mengajak kita kerina, mari aku ras kam ndahiken pendahinta bagi si ngena ate Tuhan, pakeken perukuren Tuhan secara maksimal, janah kai pe si ilakuken kita, bahanlah gelah termulia gelar Dibata. Arah si e ngena ate Tuhan si idahiken, si iukurken kita. Malem ateta ipasu-pasu Tuhan kegeluhenta, ipasu-pasu Tuhan pendahinta. Jadiken e jadi persembahen man Tuhan, lalu bage kekelengen ni Tuhan, kegeluhenta berdampak man kalak si deban, relasita man Tuhan semakin baik. Tuhan si masu-masu kami enda, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man Tuhan kerna kata si sah man kami. Tuhan si masu-masu kata enda, pasu-pasu pe kami kerina, pegegehi kami i bas nerusken ndahiken pendahin kami, kegeluhen kami i bas wari si sendah. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.